Is goot nu. Ophören. Langt. Uns Regieassistentin. Nette Deern, ja. Aver nett allein... Na ja. Hallo, ji Leven. Dor sünd wi ja all wedder. Raat doch mal, woneem ik bün. Op Tournee. Hool dat Muul! Wenn de Koken snackt, hett de Krümel dat Muul to holen. Ja, godet Personal to kriegen is so swoor hüdigendaags, ja. Un dorüm mutt een sik ok af un an mal mit junge Lüüd tofreden geven. Un wat segg ik jümmer? Geevt de jungen Lüüd en Chance. Hett een mi en Chance geven? Nee. Ik heff mi ganz alleen hoocharbeidt. Wees dankbar, du dor baven. Baven. Dat is mien Stichwoort. Ik stah nu ganz baven un bün jüst op Welttournee. Ja, ik weet gor nich so nipp, wo ik in düssen Moment egentlich bün. In wat för en Weltstadt? London, Paris. Also gestern wart ihr in Stade, heute seid ihr in Elmshorn und ja, morgen seid... Hool de Klapp! Un morgen, wull dat undankbor Ding egentlich seggen, bün ik, natürlich in übertragenen Sinne, bi jo in jo Theater. Ja, en poor vun jo warrt Ogen maken, denn sodra ik mit mien Welttournee to Enn bün, will ik mit en Gesangsprogramm in jo Theater, in't Ohnsorg-Theater, optreden. Ja, ji hebbt richtig höört. Mit mien persönlich Orchester warr ik, ja, in Heidi Kabel ehr Naam, ja. Ehr dat ik to jo kumm, gifft dat natürlich noch en anner Premiere an't Huus. All ünner een Dannboom. An'n 6. November. Uns Wiehnachtsstück düt Johr. Ja, ik warr dor ja woll nich mit bi ween, man dor speelt allerleevste KollegInnen mit. Dor sünd bi... ah, fallt mi jüst nich in. Na ja, aver egens wull ik jo ja to dat dütjohrige Kinnermärken raden. Ja, Hase und Igel. Oh, dat is so niedlich. Mit Ida Maria Brandt, Nele Larsson, Peter Christoph Grünberg, Stefan Leitmeier un Quatis Tarkington un veel Gesang. Un los geiht dat an'n 18. November. Man egens wull ik jo ut de Fern gröten. Ja, un jo vun mien Gesangsprogramm vertellen, ja. Ach, dat Luern hett Ende November en Enn, ja. BB kummt to jo, to'n Anfaten sotoseggen. Ach, un ik will höpen. Hey, wat schall dat? Wat maakst du denn dor? Du kannst doch nich en... Eigentlich meint sie Ende Februar. Ja, stimmt.